Shvngpè mvdv̀m vkàngpè mòngzv̀ròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq yalvbán nvpni kàngpè angni nø yalvbán nø zùmbóy rvtø̀ lvbán pungwà lvbán wà lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà jø̀mciq rì svng vzv̀ng shá dvzv́r mvyø̄e. Mòngkà tiqciq Dvzv́r 6 tut 1 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq 1 Piter 2 tut 4 ciq kèní 9 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq yalvbán Vkàngpè Yesu dvbùshv̀ng mòngkà taq ngà nø tvrà ǿngàe, døngman lòng nvng gø̀nshaq gø ǿngàe wa nøngmaq kaq svng mvkok dvdí shóngnøt taq kèní shvngøt dètúì nø dèkám íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán Gvray svng mòngkà jø̀mciq rì svng vjá ngì taqsórí mvtú pungwà dang taq kèní dvshat nø nònggùn zí mvyø̄e. Nv̀mlat tiq mvtú taq namaq nøt mècv̀mnøngni wae. Nøngmaq rvcv́ng cèrì taq svre we shaqcà mì rì nøtcà mì rì mvme a lìe. Vkvt dø írì shvngbe svng Vkàngpè Yesuí nø sháòe. Wervt Vkàngpè Yesuí nø angò lv̀mboqrì svng shø̀n yà ngà. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq namaq nøt mèdvshànøngni Gvray kaq gø èkv́mnøng ngà svng gø èkv́mshà. Ngà vpè chø̀m taq nø v́lrà gvzà v̄le. Wedø màvl pa í nìnø ngàí namaq svng vzv̀ng kèní dvtáì we íe wae. Yohan 14 tut 1 ciq kèní 2 ciq. Yakà nø Vkàngpè Yesuí lv̀mboqrì kaq svng lv̀ngdø̀m taq laq mò taqsórí dvkv́m yà ngà we mòngkà taq vbá we dvkv́mkà íe. Mvtú ní taq vrá nø Vkàngpè Yesu dvtut shø̀n we taq namaq dvpvt v́lrà dvgǿā nvng ngà longv̄me wae. Vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì we mòngkà taq namaq dvpvt v́lrà dvgǿā lè ngà nø longv̄me. Ngà vl yv́ngø namaq gø v́l lúnlv́m dvpvt ngàí namaq svng vrá lù daqìe. Ngà nø tvrà ǿngàe, døngman lòng nvng gø̀nshaq gø ǿngàe wae. Yohan 14 tut 6 ciq yalòng nø dvzv́r Toma svng Vkàngpè Yesu vtánshì kà íe. Dvtut dvzv́r Pilip mò kà svng vrá vtán we kà taq gø yadø wae. Ngà nø vpè vdùng taq vl nø vpè gø ngà vdùng taq vl we svng nà èkv́me má a lòe. Yohan 14 tut 10 ciq vrá nø ngàí namaq svng shø̀nò we kàrì nø ngà nøt ní shø̀nò we mø̀í ngà vdùng taq vl pè vpèí ang bv̀nlì svng wàò we mv̀ng íe a lòe. Yohan 14 tut 10 ciq. Mvtú vshø̀m taq Vkàngpè Yesuí nøt shvlø̀m kà vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesu shø̀n we nøt shvlø̀m mòngkà taq namaq svng nònggùng kùngwà dv̀nzø̀ng dvzá rì lòng nø ngà svng kv́m gǿ í nø ngàí wvngò we bv̀nlì rì svng wà lú ngòe. We mvdv̀m téte we bv̀nlì gø wà lú ngòe wa shø̀n yà ngì. Yohan 14 tut 13 ciq. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvdv̀m kaq vtá lún bǿshà we mòngkàrì nø dvzv́rrìò nøt mvcø̀n vdùng taq vl we svrelv́m lòng nøt yòr nøt dvshalv́m lòng svng dvshé ràò we vchaq we mòngkàrì íe. Vrá nø angmaq svng nònggùng kùngwà zíò we angmaqò nøt mvcø̀n svng vdv́ngāò nø pvlàcè nònggùng kùngwà dv̀nzø̀ng dvzá rò we mòngkà gø íe. Mvtú vbì taq bv̀nlì døngjá vwál nø dvzá ròe. Lv̀mboqrì lvpat taq dvzømshú dvzv́r shvwà vsvng mvdòrì svng shú lò we taq bv̀nlì døngjá vwá lò nø vsvng tiqmaq svng bv̀nlì shvriò we nvng dvzømshú dvzv́r shvwà vsvng rìí dvbù nøtshø̀m mòngzø̀l lòng svng vtōshì lú nòe. Lv̀mboqrì taqkèní gø wá rà we vjú røtlv́m bv̀nlì nvng mòngkà dvshvnglv́m bv̀nlì svng vbóng vtok dø wá lún yà ngà tvrà dang dvzv́r kàru taq yv́ng lúnshìe. Yalòng nø dvzv́rrìò shø̀rshú hvng dvlà íe. Lv̀ngdø̀m mvtú pungwà taq dvzv́r Piterò mòngkà taq yadø wàe. Dvzv́r Piterí shvngøt dvtú nø shø̀n we mòngkà taq kv́m vsvngrì nø rvcv́ngshaq í bǿì we dvcì, Gvray kaq núngpà shvrúng we koqkv́m dvcìrì, shànshér we dvcìrì vpvwá mì wa kv́m vsvng rìò dvgùng svng shvring shvtà taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà zíò nø shø̀n yà ngì. Lv̀ngdø̀m taq Vkàngpè Yesu ang tiq gúng taqkèní shø̀n we mòngkà taq yadø wàe. Tiq taq namaq nøt mèdvshànøngni wàe. Vní taq tvrà gø ǿngàe, døngman we nvng gø̀nshaq gø ǿngàe wàe. Vshø̀m taq ngà svng kv́m gǿ nø ngàí wvngò bv̀nlì svng wapv̀ng lúngòe. Welòng mvdv̀m téte we bv̀nlì gø wa lúngòe wa dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yadang nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng nøngmaq ká mì nø ang nvng tiqdø cúnshaqì lùng yv́ngkèní vtōshì lúnlv́m Gvray mòngzø̀l lùng nvng dvbù nøtshø̀mlv́m lùng íe. Wervt namaq nøt mèdvshànøngni Gvray kaq èkv́mnøng ngà svng gø èkv́mshà wa Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 1 ciq taq Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq gúng taqkèní dèkv́m yv̀ngshà vlǿmshì rà èzí yv̀ngshà dø tiqdvchá Vkàngpè Yesuò dvkv́mkàrì svng rvtø̀ vrv̀m cv́n dvgøm nø cúnshaqì taq sórí lv̀mboqrì dø shvngø̀mré sasvna kv́mnøt tvrà taq shvkse wáshì nø dvzaq dvkv́ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l ròng laq tuq daq shvngbe svng oqà.